Bárshege sálem, doslar, sizler menen Jeńis Keme, búgin sizler menen Minecraft oyının oynap, házir turmaǵan háreket qılamız. E, mınada dawıs shıqpay qaldı ǵoy, ya? Mende de shıqpay atır. Házir dawısın shıǵarıp turayın. Mende polnıy tur. Ya, bizdikinde nege? Dawıstı qaytarıp qoyǵan ekenmen. E, boldı, dawıs qoy. Ey, bile, kótińdi qıs. Sálem, doslar. Ey, bile. Jeńistiń kanalına aǵzalar, ey. Bul góne Minecraft sizlerdi aldap atır. Old version dep jazıp ketti. 2012. Alday beredi, 2009. 1.6 versiya ma sonday? Way, bile, qayaqtan mısır tawıp kelgen eken ózi. Hop. Ketken. Oynawǵa boladı. E, еще jasayman men usı aralda. Qayǵırıp keteyik. Awa? E, terek shappan. Ya, qayıqtı. Kireseń de. Endi qayaqta da bolsa. Endi isteyseń, qos. Ketpey qalsa da, ya. Jeńis sizlerdi aldap atır, bul góne Minecraft. Yo-moyo, qarasa, ya. Blin, o qanday nárse? Qaysı? Mınaw. Dal-dal ǵoy вообще. Awa. Mınaw. Tak. Aralları uzaqtan kórinedi me, ya? Suwdıń arasınan kórinedi. Ya. Kórip kóreyikshi suwdan. Bitemeshe, bul ústin mına men aytıp atqan. Bile, astı qap-qara qız. Men kórip turman, ana, hardastı. Kettim men anaǵan baraman. E, terek... O, toqta, toqta, ósti. Ósti dep turman ǵoy, sajenesi tústi. Oǵan qaraǵanda men 0,75 cent tawaman ba? Men oǵan qaraǵanda 6000 som tez tawaman da. Balası menen bar ǵoy. Úylengen ǵoy, úylengen. Jańa jazda toy boldı. Úylengen ǵoy, sen ele úylene almay júrseń, bile, bir ele ǵoy. Betin ayttı ǵoy, bet. Ele jassız ǵoy. E, jańa aralǵa keliń, e, usı turıp pa? Aza, aǵash alayın men. Men al sonı. Kóp alıp keliń, kóp, kóp, kóp. Men onı, inventarıń kishkentay ma ne, tórtew me, besew me? Sol zat, mınday zat joq bolsa, azayıp qala beredi. Mennen de. Joq, ol biziń terek taman. Bile, súzilmeydi eken. Sen tura ber. Loq eken da bul Minecraftıń. Loq emes. Kim tawǵan? Kewline tiyme bunıń. E, bul bir jeri jaqsı, ashıp almaymız. Onda kommentke jazıń, ya. Loq, loq dep jaz, boldı. Loq, loq dep. Dawıs ótedi, dawıs ótedi. Minecraftqa baha berip ketiń, doslar. Dawıs ótedi, loq dep jaz. E, bile, mınaw bir shoshqa iterip atır meni. Men hesh kim. Usı lavaǵa taslap jibermese boldı endi bular. Kánge barǵanda ma? Artıńnan zombi kelip. Iyt, bile, maldıń dozı menen a? Biz úyrettim ala, usı jerde. Tana ǵoy, ya. Tana ǵoy, tana eken. Iterise me, ya, biraq tanashka dúgise me, ya? E, maldı urıp kóreyikshi. Izińnen quwıp ketse. Ey, dúgedi. Ah, ayaǵımdı. Ey, eshkiniń dawısı shıqtı. Eshki joq. Qarasa, bir urǵanda qashadı dedi ǵoy. Mássaǵan. Dep. Biraz barǵanda qasha turdı azanlardan. Házir dım slabıy bolıp qalǵan ba? Qashadı qız keyin. Kúnde azanda jorıp júrgen ballar. Paxta. Paxta? Paxtaǵa shıǵamız dey me? Yo-moyo. Oy, bile, qayıq qayaqta, ya? Qayıq soqpadım men. Ay, qanday eken bu da? Tórtke túsip pe? E, kúndi kóriń-shi. Ayıw joq ǵoy házir. Yow. Tórt qoy tawdım, tórt qoy. Bile, kim óytip atqan artında? Al, kún qáne? E, kún bar eken, áne. Tórt túsip pe? E, tezlese-aw. E, anaw kún tez batıp atır eken basqalardan qaraǵanda. Kát jıynap atpa men? Jıyna, tezlen, ne bar? Quyashıń dım tez batadı eken, bolmaytın Minecraft eken. Kewline tiyme, Mámet. Quyash tez batadı. Toqta, mende neshe? Qarasa quyashtıń ketip atqanına. Tórtewi bar. Sekundına 4 metr aylanıp atır anaw. Bu da qanıqqa bóp qoy. O da qayıq soǵılmaydı eken da. Soǵıladı. E, suwda, suwda jasaq pa? Suwdıń. O soǵılmaydı qayıq. Men kerekli nárse tayarlap qoyıp atır, qayıq joq. 20 terek. Men kóp isleymen ǵoy sizlerge. E, shoshqanı óltireyin ba? Ya, sol. Haram ǵoy góshi. Ha? Kótińdi qıs, bul oyın. Oyın ǵoy bul. Oyın bolsa da bárine bar, ya. Bále, áne de úlken terek ótip beredi. Óte beredi ǵoy, oyın nege qaramaydı ǵoy. Soǵan baraq pa? Ama on tet tot tot. Oyın nege óte beredi ǵoy. Kel, kel ǵoy. Waq, qáne, nege baratsań? Suyaq, suyaqta tuwıldıq ǵoy. Oy, ólip qaldı. Ana, mine. Doslar, usı menen videonı tamamlaymız. Ekinshi seriya da shıǵıwı múmkin. Bes layktan keyin ekinshi seriya shıǵadı. Bes layk jıynalmaydı. Onnan. E, kótińdi qıs, itere bermey tur. Usı menen xayır, salamat bolıń. Alday beredi, bes layk jıynalmaydı. Ey, ayaqtan shalmasa óytip.